སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ད་ནཱ་ལས་མར་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱང་བསྒྲགས་དངོས་མཐོང་གི་ཏེ་ལས་རིམ་འདི་ཞུ་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ལས་རིམ་ཞུ་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་ད་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་མ་པ་ད་རེས་ནངས་པ་གི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་ཏེ་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ཁོང་རའི་ངོ་སྤྲོད་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ར་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་གེ་ཡོད། ཏེ་ད་རེས་དེ་སྦེ་ར་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ནི་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་ཞུ་དགོ་པའི་དམིགས་དོན་འདི་མ་པ་ད་ག་ར་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་མཁྱེན་མཁྱེནམ་ཨིན་འདྲ་སྦེ་ཞུ་རུང་ཏེ་ལས་རིམ་འགོ་བཙུགསཔ་དང་འབྲེལ་ཏེ་སྦེ་ངོ་སྤྲོད་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་དགོཔ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་དུས་ཅི་ད་2018ཀྱི་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་བཙག་འཐུ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་རྫོང་ཁག་ཁལ་གཅིག་གི་ནང་ལས་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་ཡོད་ཅི་ཧ་ལམ་170་ལྷགཔ་ཅིག་ཐོན་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁོང་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ངོ་སྤྲོད་ཕུལ་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་བརྡ་བརྒྱུད་ལས་བརྒྱུད་དེ་སྦེ་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨིན་ཏེ་སྦེ་ ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་ཁོང་རའི་ངོ་སྤྲོད་འདི་ཚུ་ཏེ་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ད་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་ཕུལ་ཚུགས་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་ཁོང་ར་གི་ཏེ་གསུང་ཐངས་བཅའ་ཐངས་འབད་རུང་ད་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ལྟ་རྟོག་དང་ཏེ་དབྱེ་ཞིབ་མཛད་ཐབས་ཀྱི་དོན་ལུ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་དེ་སྦེ་བརྩམས་ཏེ་གི་སྦེ་ལས་རིམ་དེ་སྦེ་བརྩམས་ཏེ་གི་སྦེ་ནཱ་མར་ཕུལ་ནི་འགོ་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ད་ཧ་ལམ་བདུན་ཕྲག་གསུམ་ཅིག་ཡར་སོང་ནི་ལགས། ད་ད་རེས་དེ་སྦེ་ར་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ནི་འབད་དོ། ད་ད་རེས་ཀྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ནཱ་གི་སྐུ་མགྲོན་འདི་ག་བྱོན་དོ་ཡོད་ག་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་དགོཔ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གསར་སྤང་རྫོང་ཁག་ཏེ་གསེར་གཞོང་རྒེད་འོག་གི་ནང་ལས་ཏེ་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་པདྨ་བཀྲ་ཤིས་ཁོ་ར་ནཱ་ལུ་བྱོན་ཏེ་དུས་ཚོད་བཏོན་ཏེ་སྦེ་བྱོན་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ། ད་ཁྱོད་ཀྱིས་རྒེད་འོག་དང་རྫོང་ཁག་མཚན་འདི་ང་གིས་ཞུ་ཡི་ཨིན་དྲགས་སྦེ་ཞུ་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ར་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་ལས་རིམ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ངོ་སྤྲོད་ནང་དེ་བཟུམ་གྱི་མི་འཐུས་སྦེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། གཞན་མི་ཏེ་ཤེས་ཡོན་འབད་རུང་ད་ཏེ་ག་ཅི་ར་ཉམས་མྱོང་འབད་རུང་ད་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་དེ་ཚུ་ག་ར་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་གྲངས་སུ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་དེ་ཚུ་གསུང་ནི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཕུལ་གེ། ལགས་སོ་ལགས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱི་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ལས་རིམ་བཟོ་མི་འདི་ལུ་དང་པ་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་སྦེ་ད་རེས་རྫོང་ཁག་ཁལ་གཅིག་གི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ང་གིས་མཚན་མོ་བདེ་ལེགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཐད་ཀར་དུ་གསར་སྤང་རྫོང་ཁག་གི་རྫོང་བདག་དྲང་དཔོན་དཔོན་ཁག་ཞི་གཡོགཔ་སློབ་གྲྭ་ནང་གི་སློབ་དཔོན་སློབ་གྲྭ་ནང་གི་བུཚ་དང་བུམོ་ཚུ་ དགེ་འདུན་འཕགས་པ་ཚུ་དེ་ལས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ས་གནས་གཞུང་གི་འགོ་ཁྲིདཔ་དང་མི་སེར་ཚུ་ག་ར་ལུ་མཛད་དོན་གྱི་ཐོག་མའི་ནང་ལུ་མཛད་དེ་བཞུགས་མི་ག་ར་ལུ་མཛད་དོན་བདེ་ལེགས་དང་ཞུ་གཅིག་ཁར་སྦེ་མཛད་དོན་བདེ་ལེགས་དང་གཅིག་ཁར་སྦེ་ད་རེས་ཁྱོད་དང་ང་བཟའ་ཚང་སྦེ་གཅིག་ཁར་སྡོད་ནི་གི་ལས་འཕྲོ་མེད་དེ་ར་འབད་རུང་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་ནང་ལས་སྔ་མ་གི་ལས་འཕྲོ་མ་རྫོགས་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་ནང་ལས་སྦེ་ཕྱི་རུ་བདེ་ལེགས་ཟེར་ཞུ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐལ་བ་བཟང་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་བཞུགས་མི་ཁྱོད་དང་མི་འདི་ཚུ་དང་ཕྱག་ལཱ་མཛད་མི་ཡོངས་ལུ་དང་པ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱི་ཐུགས་རྗེ་དང་གཉིས་པ་དྲིན་ཅན་གྱི་ཕམ་དང་ད་ལྟོ་ཚང་ཆ་རོགས་ཀྱི་སྨོན་ལམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ལུས་ལུ་ན་ཚ་མེད་པར་སེམས་ལུ་སྡུག་བསྔལ་མེད་པར་གྱི་ དེ་ཨ་རྟག་ར་སྐུ་ཁམས་བཟང་པོ་སྦེ་སྡོད་བཅུག་ཟེར་བའི་གི་རེ་སྨོན་དང་སྨོན་ལམ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་ལྟོ་གི་དུས་སྐབས་ཀྱི་འབད་བ་ཅིན་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་དུས་སྐབས་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དང་པ་ར་ངེ་གི་ངོ་སྤྲོད་གསུང་གནང་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་ར་གི་ངོ་སྤྲོད་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། ངེ་གི་མིང་འདི་པདྨ་བཀྲ་ཤིས། ཨིན་པ་འབད་བ་ཅིན་གསེར་གཞོང་རྫོང་ཁག་འབད་བ་ཅིན་གསར་སྤང་རྫོང་ཁག་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་བདག་མོ་གི་སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་ཡོད་པའི་གི་བདག་མོ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་ར་གི་ཤེས་ཡོན་གྱི་སྐོར་ལས་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། ང་ར་གིས་སློབ་རིམ་བློ་གསར་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་སློབ་རིམ་12་ཚུན་ཚོད་འདི་གསར་སྤང་རྫོང་ཁག་ནང་ར་བལྟ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་གི་ཤུལ་ལས་སྦེ་སློབ་རིམ་12་མཇུག་བསྡུ་ཞིནམ་གི་མཐའ་མ་ལུ་རྒྱལ་གཞུང་འཛིན་སྐྱོང་སློབ་སྡེ་ནང་ལུ་སྦེ་གློག་རིག་ཀམ་པིའུ་ཊར་གྱི་Diploma in Information and Management System ནང་ལུ་ལོ་ངོ་གཉིས་ཀྱི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་མཇུག་བསྡུ་བའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་སྦེ་དེ་ལས་རྒྱལ་གཞུང་འཛིན་སྐྱོང་སློབ་སྡེ་ནང་ལས་མཇུག་བསྡུ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཞི་གཡོགཔ་སྦེ་སོ་ནམ་ལྷན་ཁག་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་གི་ཤུལ་ལས་སྦེ་དེ་གི་ཤུལ་ལས་དགོངསམ་ཞུ་ཞིནམ་ལས་དེ་གི་ཤུལ་ལས་དགོངསམ་ཞུ་སྦེ་ང་བཅས་ཕྱི་རྒྱ་གར་ཀལ་ཀ་ཏ་ལུ་འགྱོ་སྟེ་གི་སྦེ་ ཁྲིམས་ཀྱི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཁྲིམས་ཀྱི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་བའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ངལ་གསོ་སྦེ་འོང་བའི་སྐབས་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་རྫོང་ཁག་ཁྲིམས་ཀྱི་གདན་ས་ལས་སྦེ་ཆེས་མཐོའི་ཁྲིམས་ཀྱི་གདན་ས་ཚུན་ཚོད་ལུ་སྦེ་སྐབས་གཅིག་གི་དོན་ལུ་ཕྱག་ཞུ་སྦེ་སྡོད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་གི་ཤུལ་ལས་སྦེ་ཁྲིམས་ཀྱི་སྦྱོང་བརྡར་འདི་ལོ་ལྔ་མཇུག་བསྡུ་བའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལོག་སྟེ་ལྷོད་དེ་གི་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་རྩོད་དཔོན་ཡོངས་ཁྱབ་ཀྱི་ཡིག་ཚང་ལུ་ཟླ་ངོ་གསུམ་གྱི་རིང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་བའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་དེ་གི་ཤུལ་ལས་སྦེ་རྒྱལ་གཞུང་འཛིན་སྐྱོང་སློབ་སྡེ་ནང་ལུ་གཙུག་ལག་གོང་མ་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཁྲིམས་དོན་སློབ་དེབ་འདི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་ཚར་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་མཇུག་བསྡུ་བའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་ད་རེས་འབད་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་བདག་མོ་ཅིག་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ཕྱག་ལཱ་དང་དེ་ཚུ་གི་ཐད་ཁར་ལས་འབད་བ་ཅིན་ད་གཏན་འཇགས་ཀྱི་ཕྱག་ལཱ་གནང་ནི་མེན་ན་གནས་སྐབས་ཀྱི་ཕྱག་ལཱ་མེན་ན་གཡོག་གི་སྦྱང་བ་གི་དོན་ལུ་མཛད་མཛདཔ་ཨིན་ན་མ་ཤེས། ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་སོ་ནམ་ལྷན་ཁག་ནང་ལུ་དེ་ལས་དེ་བཟུམ་གྱི་ས་གོ་ཁག་ལེ་ཤ་ཅིག་ནང་ར་ཕྱག་ལཱ་གནང་ཡི་ཟེར་གསུངས་ཏེ། ད་དེ་ཚུ་ག་ར་ཞུས་བཞག་སྨོ་ལགས། དེ་ལས་དེ་བཟུམ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་གློག་རིག་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་ད་འགོ་དཔོན་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ICT་གི་སྨོ་ཤིག་ལགས། ICT་ཨོ་ཕི་སར་ཅིག་སྦེ་བཞུགས་ནུག། དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁྲིམས་ཀྱི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་ལས་སྡེ་ཁག་ལེ་ཤ་ཅིག་ནང་ཕར་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་དེ་ཚུ་མཛད་བཞག་པའི་གི་ཤུལ་མ་ལུ་དེ་ཚུ་ག་ར་བཀོ་བཞག་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་ཏེ་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་ཅིག་སྦེ་ཐོན་མི་འདི་ ཕྱག་ཞུ་སའི་ས་གོ་ཅིག་དེ་ནང་དྲག་པས་མནོ་དོ་བས་ན་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་གསུང་གནང་སོང་ཞིག། ནཱ་གིས་གསུངས་མི་འདི་དྲི་བ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ངེ་གི་དམིགས་ཡུལ་འདི་ག་ཅི་བསྐྱེད་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་ཁྲིམས་མེད་པའི་བཅའ་མར་གཏོགསཔ་ད་ལུ་དེ་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་ཡོདཔ་དང་མེདཔ་གི་ཁྱད་པར་མེན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། སོ་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཆ་བཞིན་ཆ་བཞིན་གྱི་སྦེ་ཆ་བཞིན་ཡོདཔ་མེདཔ་གི་རེ་འདོད་ལུ་བལྟ་སྟེ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཆ་བཞིན་མ་བསྐྱེད་མི་འབྲུག་པའི་གི་མི་ངོམ་ཅིག་ཡང་མི་འོང་ལགས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ར་ང་བཅས་ར་གི་དགེ་སློང་གནས་ས་ནང་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་བརྩོན་ཤུགས་ཡོད་མི་འདི་སོ་ར་མི་ངོམ་ལྕོགས་གྲུབ་ཅན་ཚུ་དགོ་པས་ཟེར་མས་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་པའི་གི་མི་སེར་ལུ་དམངས་གཙོ་གི་རང་ལུགས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་གོ་སྐབས་གདམ་ཁ་མི་སེར་ཚུ་ལུ་གདམ་ཁ་བྱིན་ནི་གི་གོ་སྐབས་འདི་མི་སེར་ཚུ་ལུ་གདམ་ཁ་བྱིན་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་རེས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་འདི་གཙོ་ར་ཁོང་ལུ་གདམ་ཁ་བྱིན་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དང་པ་ན་ཧིང་རྒྱལ་ཡོངས་དུས་ཆེན་བརྩི་སྲུང་འབད་བའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཧ་ལུགས་སྦེ་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་ག་ཅི་གསུང་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ང་བཅས་ན་གཞོན་ཚུ་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་དགོ་ལགས། ན་གཞོན་ཚུ་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་ཟེར་གསུངས་ཡི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ན་གཞོན་ཚུ་གིས་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་དུམ་གྲ་ཅིག་འགན་ཁུར་འབག་སྟེ་གི་སྦེ་གདོང་ཁར་ཐོན་ཏེ་གི་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕྱག་ཞུ་དགོ་ཟེར་མི་འདི་ང་རའི་གི་དབྱེ་བ་ཕྱེ་སྟེ་གི་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་མནོ་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ང་རའི་གི་གོ་བ་ག་དེ་སྦེ་ལེན་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་སྤྱི་ཚོགས་ཐེངས་གསུམ་པ་རན་དོ། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ལགས། ན་གཞོན་ཚུ་ག་ར་འབད་རུང་གོམ་ཐུག་ཅིག་གདོང་ཁར་སྤོ་སྟེ་གི་སྦེ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་ཟེར་བའི་གི་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་མ་ཚད་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མ་འོངས་པ་གནས་སྟངས་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་ན་གཞོན་ཚུ་གི་ལག་པར་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་རེས་ང་བཅས་རའི་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཐུགས་དོན་སྒྲུབ་ནི་དང་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་གྱི་དོན་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་དོན་ལུ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དང་པ། ད་གཉིས་པ་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཡོན་ཏན་ཆོས་འཕེལ་གྱི་ས་བོན་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་རྩ་ཚན་11ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་བཀོད་དེ་འདུག་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་དམིགས་ཡུལ་འདི་གཙོ་ར་བྱ་སྒོ་ལམ་ལུགས་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ཁྲིམས་བཟོ་ནི་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་སྦེ་ར་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་བཅའ་ཁྲིམས་ནང་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ཚོགས་སྡེ་གི་དམིགས་ཡུལ་འདི་གཙོ་ར་ཁྲིམས་ཀྱི་ཡིག་ཚང་ཁྲིམས་བཟོ་ནི་དང་ཡང་ན་ཁྲིམས་བརྩམ་ནི་བསྒྱུར་བཅོས་ཚུ་འབད་ནི་གི་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་ར་གི་ཤེས་ཡོན་ཡང་ཁྲིམས་ལུ་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གསུམ་པ་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་གོངམ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་འབད་རུང་ར་ང་བཅས་ན་གཞོན་ཚུ་ལུ་བློ་གཏད་གནང་ཡི་ལགས། མི་སེར་གྱིས་འབད་རུང་ར་ན་གཞོན་ཚུ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་བཟོ་ནི་གི་ཐུགས་བཞེད་མཛད་གནང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ན་གཞོན་ལྟོ་ཚང་གི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་ང་བཅས་ན་གཞོན་ཚུ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་ནི་གི་ཐུགས་བཞེད་གནང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་སྤྱི་ཚོགས་ཐེངས་གསུམ་པ་འདི་ཐོ་བཀོད་ནི་འདི་མཇུག་མ་བསྡུ་བར་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ན་གཞོན་ཚུ་ལུ་སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་ལེན་བཅུག་ནི་གི་དོན་ལུ་ད་རེས་ང་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་ལུ་སྦེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་འདི་ གཙོ་ར་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་ཚོགས་སྡེ་འདི་ལགས། རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ན་གཞོན་ཚུ་གི་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་ས་གི་ས་གོ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ནཱ་གིས་དེ་སྦེ་མཇལ་བཏུབ་འོང་མས། དེ་འབད་ར་ན་གཞོན་ག་ར་གི་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་ས་གི་ས་གོ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ར་ཚོརཝ་མས་ག་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ཟེར་ག་ལགས་འདི་ནཱ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་ཁྲིམས་བཟོ་དང་བསྐྱར་ཞིབ་ཀྱི་ཚོགས་སྡེ་ཅིག་མས། དེ་ནང་ལས་ཁྲིམས་བཟོ་སྟེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ཁོང་ར་གི་ཁྱད་ཚུལ་ཅན་གྱི་འཐུས་མི་ཚུ་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ནི་མེན་མས། དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་དང་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་དང་དེ་ལས་ད་རྒྱལ་ཁབ་དང་རྒྱལ་ཁབ་བར་ན་འབད་རུང་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ཏེ་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ག་ར་ཁྲིམས་ལུགས་གནས་དགོཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཁག་ཆེ་ས་གི་ས་གོ་དང་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་བརྟག་དཔྱད་མཛད་དེ་སྦེ་འགན་ཁུར་ཁྲི་འབུམ་སྦེ་འབག་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ན་གཞོན་ག་ར་གིས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་ག་སོངམ་ད་ལུ་མ་པ་འཛུལ་སྒོ་འདི་ཡང་ཁོ་ཁོ་སྦེ་བཞག་ནུག་ལགས། ཏེ་ད་ལོ་ཚད་18 25ལང་སོངམ་ད་དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་མཐོ་རིམ་ཤེས་ཚད་ཡོད་པ་ཅིན་ག་ར་བཅའ་མར་གཏོགས་ཤིག་ཟེར་བཞག་ནུག། ཨིན་དེ་ར་འབད་ཞུ་རུང་ན་གཞོན་ག་ར་གིས་དེ་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་སྦེ་འབད་དགོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་འོས་འབབ་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་ད་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་ས་དང་དང་འདོད་བསྐྱེད་ས་ཅིག་མས་ག་ཟེར་མི་འདི། ད་ལེགས་པའི་གི་དེ་སྦེ་དེ་བཟུམ་གྱི་དྲི་བ་གསུངས་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། དེ་གི་ཐད་ཁར་ལུ་ང་གིས་ལན་ཞུ་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་གི་དམིགས་ཡུལ་འདི་གཙོ་ར་ག་ཅི་གོ་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ཅི་ཧ་གོ་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སྤྲོ་བ་ཡོདཔ་དང་མེདཔ་ཀྱི་ཁྱད་པར་མེན་ལགས། རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་ཆ་བཞིན་ཡོདཔ་མེདཔ་ཀྱི་རང་ལུགས་ལས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ག་ཅི་གསུང་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ན་གཞོན་ཚུ་སྒྲིང་སྒྲིང་དགོ་ཟེར། ན་གཞོན་ཚུ་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ན་གཞོན་ལྕོགས་གྲུབ་ཅན་གྱི་ལག་པར་ཨིན་ཟེར་བཀོད་དེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ན་གཞོན་ཡོད་རིང་ཡོད་སུ་སྦེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་གི་སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་ལེན་ནི་གི་དོན་ལུ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གཙོ་ར་ན་གཞོན་ག་ར་འབད་རུང་ལྕོགས་གྲུབ་མེད་པའི་ག་ཡང་མེད་ལགས། ལྕོགས་གྲུབ་ཡོད་མི་དང་བྱ་བ་སྤྱོད་ལམ་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོཔ་འདི་གོངམ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ དམིགས་ཡུལ་ལགས་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་ལེན་བཅུག་ནི་གི་དོན་ལུ་ད་རེས་ང་གིས་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་འདི་ཅིག་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་གིས་མེན་ཟེར་ང་བཅས་ར་འབྲུག་མི་ག་ར་གིས་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཤ་ཞེན་མ་བསྐྱེད་མི་ག་ཡང་མེད། སྨོ་ཤིག་ག་ར་ལུ་ཏེ་ཤ་ཚ་ཡི་ཧིང་ཚ་ཡི། ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ག་ར་ཐ་དམ་ཚིག་བསྟེན་ཏེ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་མཛད་པས་ཟེར། འབདཝ་ད་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཤ་ཞེན་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་ས་འདི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ག་ཟེར་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་ན་གཞོན་ག་ར་གིས་རང་རང་སོ་སོ་གི་ལྕོགས་གྲུབ་དང་རང་རང་སོ་སོ་གི་འགན་འཁྲི་རང་རང་སོ་སོ་གི་འགན་ཁུར་འབག་ཐེབས་པའི་གི་ས་གོ་ལེ་ཤ་ར་འདུག་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཞི་གཡོག་ནང་འཛུལ་དགོ་ཟེར་མིན་ནུག། དེ་ལས་སྒེར་སྡེ་ནང་འཛུལ་དགོ་ཟེར་མིན་ནུག། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕན་ཐོགས་ཏེ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་ཏེ་ད་མཛད་ནི་བཟུམ་ཅིག་ལཱ་འབད་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཏེ་ད་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཏེ་ད་ཕྱག་ཞུ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ས་གོ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་འདུག་པ། དེ་ལགས་ད་དེ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ནཱ་གིས་ག་དེ་སྦེ་ཚོར་ཡི་ག་ཅིག། དེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ར་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ག་དེ་སྦེ་གསུངས་ནུག་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ན་གཞོན་ཚུ་ག་ར་འབད་རུང་ན་གཞོན་ཚུ་དུམ་གྲ་ཅིག་འགན་ཁུར་འབག་སྟེ་གི་སྦེ་གོམ་ཐེངས་ཅིག་གདོང་ཁར་སྤོ་ཤེས་དགོ་ཟེར་མི་འདི་གཙོ་ར་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཐད་ཀར་དུ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་ན་གཞོན་ཚུ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་ཟེར་བའི་གི་དམིགས་ཡུལ་འདི་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། དེ་འདི་ཚུ་ར་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ན་གཞོན་ཚུ་ག་ར་འབད་རུང་ཕྱག་ལཱ་ག་ཅི་ར་མཛད་དེ་ར་འབད་རུང་ཕྱག་ལཱ་ག་ཅི་ར་མཛད་དེ་འབད་རུང་གདོང་ཁར་ཅིག་ཨ་ནི་ལགས་གོམ་ཐེངས་ཅིག་གདོང་ཁར་སྤོ་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ལཱ་འབད་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་ཟེར་བའི་གི་དམིགས་ཡུལ་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ཅི་མ་པ་ད་ནཱ་གིས་ཁྲིམས་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་ད་ཤེས་ཡོན་འདི་ཚུ་སྦྱང་ཚར་ཏེ་གི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་རེས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་འདི་ཏེ་ཁྲིམས་བཟོ་དང་བསྐྱར་ཞིབ་ཀྱི་ཏེ་ད་གཙུག་སྡེ་ཅིག་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ནཱ་གིས་འགན་ཁུར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཏེ་ད་ཕྱག་ཞུ་ཚུགས་ནི་མས་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་ཏེ། ཏེ་ཅིག་ལས་འགོ་བཙུགས་ཞིནམ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་མེན་པར་ཞིན་ན་ང་བཅས་ར་ཁྲིམས་ཀྱི་ཤེས་ཡོན་དང་ཉམས་མྱོང་ལེ་ཤ་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་ནངས་པ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ད་ཨིན་ས་ཁ་ལས་ཕར་འབད་རུང་འདྲ་དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ད་དྲང་ཁྲིམས་ལྷན་སྡེ་ནང་ཕར་འབད་རུང་འདྲ་དེ་ཚུ་ནང་ཕར་ལུ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཉམས་མྱོང་ཡོད་མི་ཤེས་ཡོན་ཡོད་མི་རིག་པ་ཡོད་མི་དེ་ཚུ་ལེ་ཤ་དགོ་པས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་འབད་བ་ཅིན་རུང་ཡར་ལས་ཁྲིམས་འདི་ཙམ་ཞིག་ལས་མང་ཤོས་ཅིག་ལས་ལག་ལེན་འཐབ་མི་འདི་ཨ་ནི་ཁྲིམས་ཀྱི་ཤེས་ཡོན་དང་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་ལག་ལེན་འཐབ་དགོ་པས། དེ་གི་ས་གོ་ནང་སྡོད་བཞུགས་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཕྱག་མང་སུ་ཅིག་ཞུ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཡོདཔ་སྦེ་མི་གཟིགས་པས་ག་ལགས། ད་ཕྲང་སྟེ་ར་ཞུ་དགོ་པས་ལགས་ནཱ་ལུ་ཅིག། ད་ནཱ་གིས་འདི་གི་གསུང་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ནཱ་གིས་ད་ལྟོ་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ལས་རིམ་ཅིག་འཐབ་སྟེ་ཡོད་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་སྦེ་ང་བཅས་མི་སེར་གྱི་གདོང་ཁ་ལུ་ངོ་སྤྲོད་འབད་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་མི་འདི་ཚུ་ར་ནཱ་གི་ལས་རིམ་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ནཱ་གི་ལས་རིམ་འདི་དེ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ད་ལུ་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཕན་ཐོགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། མི་སེར་ཚུ་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཕན་ཐོགས་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གདམ་ཁ་འབད་ནི་ལུ་གདམ་ངོ་ཚུ་གདམ་ཁ་འབད་ནི་ལུ་ཕན་ཐོགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ནཱ་གིས་གསུང་མི་གི་དྲི་བ་འདི་ཐད་ཀར་དུ་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། རྒྱལ་ཡོངས་གནས་ཚད་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་མི་དང་ང་བཅས་ར་གི་མི་སེར་ནང་ལུ་རྒྱབ་མི་སྦེ་རྒྱབ་མི་འབད་དེ་རུང་འདྲ་ཁྲིམས་ཁང་ནང་ལུ་འབད་དེ་རུང་འདྲ་ག་ཏེ་རུང་ཕྱག་ཞུ་བའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ ང་བཅས་ཀྱི་འགན་ཁུར་འདི་ག་ཅི་འདུག་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། མི་སེར་ཚུ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཁྲིམས་ཀྱི་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་འདི་སྤྲོད་ནི་གི་དང་ཡི་གུ་བཟོ་ནི་གི་འགན་ཁུར་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གལ་སྲིད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་གལ་སྲིད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཕྱག་ཞུ་དགོ་པ་ཅིན་ལགས། མི་སེར་གྱི་སྲིད་བྱུས་དང་འཆར་གཞི་ཁྲིམས་ག་ཅི་ར་བསམ་སྟེ་ར་འབད་རུང་བསམ་སྟེ་ར་འབད་རུང་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ག་ཅི་ར་བཟོ་སྟེ་ར་འབད་རུང་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གནས་ཚད་ནང་ལུ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། དམ་ཅིག་ལུ་ང་བཅས་མི་སེར་གྱི་ཐུགས་འདུན་འདི་འགྲུབ་ཚུགས་པས་ཟེར་ལགས། གཉིས་པ་ཚུ་ལུ་བདེ་སྡུག་བདེ་སྡུག་གཉིས་པ་ལུ་བདེ་སྡུག་བདེ་སྡུག་ཚུ་སེལ་ནི་གི་གཙོ་རིམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ང་ར་བཟུམ་ཅིག་ལགས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་ར་བཟུམ་ཅིག་མཁས་རིག་དང་ཉམས་མྱོང་ཤེས་ཡོན་འབད་རུང་འདྲ་འབད་རུང་འདྲ་ཤེས་ཡོན་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་འདྲ་ཁྲིམས་ལུ་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་མ་ཚད་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་གསར་སྤང་རྫོང་ཁག་གི་ས་མཚམས་ཀྱི་ས་གནས་བཟུམ་ཅིག་ནང་ལུ་སྦེ་སྐྱིད་སྡུག་ག་ཅི་ཡོད་ག་ཡོདཔ་ ང་ར་གིས་ཤེས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་གི་གདམ་ངོ་སྦེ་བྱིན་ནི་གི་འོས་འབབ་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་རེས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ལུ་མི་སེར་ཚུ་ལུ་གདམ་ཁ་བྱིན་ནི་གི་དོན་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ད་ལྟོ་མཛད་མི་འདི་ལུ་ག་དེ་སྦེ་མཇལ་ཡི་ག་ཅིག་ག་ཅིག་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་ད་བཙག་འཐུ་ཚར་གཉིས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་འཐུས་མི་ཏེ་ད་ལན་གྲངས་གཉིས་དེ་ཅིག་ཏེ་རུང་ལ་ལུ་ཅིག་བཙག་འཐུ་ཐེངས་དང་པའི་སྐབས་ལུ་ར་བཞུགས་ཏེ་སྦེ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་། ལ་ལུ་ཅིག་བཙག་འཐུ་ཐེངས་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་སྟེ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་སྟེ་ཡོད་མི་ཚུ་གི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ནཱ་བུ་གིས་གསུང་གྲོས་གནང་ཐངས་དང་ཏེ་དེ་ཚུ་ལུ་མཇལ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཟུམ་ཅིག་ཨ་ཡི་ས་གོ་ནང་ཡོད་པ་ཅིན་ང་གིས་ཨ་ནེམ་ཅིག་འབད་ཚུགས་ནི་མས། ང་གིས་ཨ་ནེམ་ཅིག་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་བའི་གི་ཚོར་སྣང་དང་ཚོར་བ་ཅིག་ག་ཤར་ཡི་གོ་ལགས་ནཱ་ལུ། ད་བཙག་འཐུ་མཇུག་ནང་ལུ་བཙག་འཐུ་འགོ་དང་པ་གི་འགོ་དང་པ་གི་མཇུག་ནང་ལུ་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་ག་དེ་སྦེ་གསུངས་ནུག་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དམངས་གཙོ་གི་ལམ་ལུགས་འདི་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་དགོཔ་མས། དམངས་གཙོ་གི་ལམ་ལུགས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་དབང་ཚད་སྤྲོད་དགོཔ་འདི་མས་ལགས། མི་སེར་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་སྲིད་བྱུས་དང་དགག་གཞི་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་དགོཔ་དང་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཁྲིམས་ཀྱི་ལམ་ལུགས་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་བཟོ་ནི། དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་གཞུང་སྐྱོང་ལེགས་ཤོམ་བཟོ་ནི། དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་རང་དབང་རང་སྲོག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་རང་དབང་སྲུང་སྐྱོབ་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་དང་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་མི་སེར་གྱི་དགའ་སྐྱིད་ཀྱི་དགའ་སྐྱིད་ཀྱི་གཞི་ངོ་མ་འདི་ རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་འདི་འདི་ང་གིས་གོ་བ་ག་དེ་སྦེ་ལེན་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་རང་དབང་རང་སྲོག་རང་དབང་སྲུང་སྐྱོབ་སྒྲིང་སྒྲིང་འདི་སྒྲིང་སྒྲིང་དང་མི་སེར་གྱི་བདེ་སྐྱིད་འདི་ག་ཏེ་ལས་ཐོནམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་གལ་སྲིད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ང་ར་བཙག་འཐུ་གྲུབ་གྲུབ་འབད་བ་ཅིན་བཙག་འཐུ་གྲུབ་པ་ཅིན་ལགས། ད་ལས་ཕར་ཁྲིམས་ག་ཅི་ར་བསམ་སྟེ་ར་འབད་རུང་འཆར་གཞི་དང་འཆར་གཞི་སྲིད་བྱུས་ག་ཅི་ར་མཛད་དེ་ར་འབད་རུང་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་འདི་སྤྱི་འོག་བཀལ་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་གི་གདོང་ལེན་འགལ་ཐབས་མེད་པའི་གི་ཐབས་འདི་བསྒྲིག་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། དེ་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཀྱི་ཐུགས་ཁ་ལུ་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཀྱི་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་མཛད་ཡང་མ་མཛད་ཟེར་འོང་ལགས། མཛད་ཡང་མི་མཛད། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཐུགས་བདེ་བདེ་སྦེ་ཞུ་ནི་མེན་པས་ཞུ་ནི་ལགས། རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་གྱི་དོན་ལུ་ཕན་ཐབས་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིན་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ལས་ཨ་ཙི་ཅིག་འགལ་བ་འདི་ཁྱད་མི་འོང་མེན་ན། བཅའ་ཁྲིམས་ལས་ཨ་ཙི་ཅིག་གནོད་པ་འདི་ཁྱད་མི་འོང་མེན་ན་ཟེར་བའི་གི་སྐབས་དུས་ཅིག་གི་ཁེ་ཕན་མཛད་དེ་གི་སྦེ་ཡོན་ཏན་ཆེ་བའི་གི་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་འདི་ཡོན་ཏན་ཆེ་བའི་གི་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་འདི་རྒྱབ་ཁར་བཅུག་བཞག་སྦེ་ཁྱད་མེད་པའི་ཁྱད་མེད་པའི་གི་ཐུགས་བཞེད་གནང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་སྦེ་ཡང་ཅིན་དེ་ཅིག་བལྟ་བ་ཅིན་ལགས། ཡང་ཅིན་དེ་ཅིག་བར་སྐབས་ཀྱི་ཁེ་ཕན་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་དང་ཡོན་ཏན་ཆེ་བའི་གི་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་དང་ཡོན་ཏན་ཆེ་བའི་གི་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་དང་རྩ་ཁྲིམས་འདི་ཚུ་བཅའ་ཁྲིམས་འདི་ཚུ་ཁྱད་མ་ཆོད་པར་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་པ་ལས་ཁུངས་མེད་པར་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་ར་གིས་དེ་གི་གདོང་ལེན་འབད་མ་བཅུག་པར་ ང་ར་གིས་དེ་གི་གདོང་ལེན་འབད་མ་བཅུག་པར་འགོ་དང་གོང་ལས་ར་དེ་གི་འགོ་དང་གོང་ལས་ར་དེ་སྦེ་འབད་མ་བཅུག་པར་དེ་ཐབས་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། དེ་ཐབས་འབད་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་ད་ལྟོ་ག་དེ་སྦེ་མཇལ་ཡི་གོ། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ནཱ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་འདི་ཁྲིམས་ཀྱི་མ་ཨིན་མི་འདི་གོང་ལུ་བཀུར་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་སྤྱི་འོག་བཀལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ག་ཅི་ར་མཛད་དེ་འབད་རུང་དེ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་མཛད་དགོ་ཟེར། ད་རེས་ནངས་པ་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་པོ་ལས་མ་འཁྲིལ་བའི་ལོ་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་པོ་ལས་ལ་ལུ་གིས་མཐུན་སྲིད་ལོ་ལ་ལུ་གིས་མ་མཐུན་ལོ་ལ་ལུ་གིས་རྒྱལ་སྲིད་ལོ་ལ་ལུ་མ་རྒྱལ་ལོ་ཟེར་བའི་གི་རྩོད་རྙོགས་དམ་ཨ་ཙི་རེ་ཐོན་ཏེ་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་བདེ་སྒྲིག་འབད་ནི་དང་ཏེ་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་བཟོ་ནི་མཐུན་ཏོག་ཏོ་སྦེ་བཟོ་ནི་ནང་ལུ་ཁྱོད་རའི་གི་ཤེས་ཡོན་དང་ཉམས་མྱོང་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་ཚགས་ཚུད་སྒྲུབ་ཚུགས་པ་ཅིན་ས་གོ་ཅིག་འདུག་ག་ལགས། ད་འདི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་སྦེ་ལགས། འདི་འདི་ང་ར་གིས་ར་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་ར་འདི་ལགས་འདི་འབད་དགོཔ་ཅིག་འདུག་ཟེར་མནོ་འདི་ལགས། ད་ང་གིས་ཐད་ཀར་དུ་ར་ཞུ་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ང་གིས་ཞུ་མི་འདི་ད་ལས་འཛིན་ར་འབད་རུང་ད་ག་ར་འབད་རུང་ད་ར་ང་གི་འདི་བསམ་འཆར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཐད་ཀར་དུ་སྦེ་སེམས་ཁར་བཞག་མ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་གིས་ག་ཅི་སྦེ་མནོ་བསམ་བཏངམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་ད་ཞི་གཡོགཔ་ཀྱི་བཅའ་ཁྲིམས་ནང་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལགས། ད་ཞི་གཡོགཔ་ཀྱི་ནང་ལུ་བཅའ་ཡིག་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་བཀོད་དེ་འདུག་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ང་བཅས་ཞི་གཡོགཔ་ནང་ལུ་པི་ལེ་བཱལ་དང་ཨེསི་ལེ་བཱལ་གྱི་ཁྱད་པར་འདི་ནཱ་གིས་མཛད་མཛདཔ་འོང་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་པི་ལེ་བཱལ་ནང་ལུ་པྲོ་མོ་ཤཱན་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ལགས། ལོ་ལྔ་དང་དེ་ལས་ཨེསི་ལེ་བཱལ་ནང་ལུ་ལོ་བཞི་དེ་ལས་པི་ལེ་བཱལ་ནང་འདི་ལོ་བཞི་ཨེསི་ལེ་བཱལ་ནང་ལོ་ལྔ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་གིས་ང་བཅས་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ས་ཚན་ 26 དོན་ཚན་ལྔ་ལུ་ག་ཅི་སྦེ་བཀོད་དེ་འདུག་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། པྲོ་མོ་ཤཱན་འབད་དོ་རུང་འབད་ར་ག་ཅི་ར་འབད་དོ་རུང་འབད་ར་ད་ག་ར་དྲང་བདེན་དང་འདྲ་མཉམ་གྱི་ཐོག་ལས་ཀྱི་འབད་དགོ་ཟེར་བའི་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་གིས་ད་ཁོང་གི་བཅའ་ཡིག་འདི་ཚུ་མཛད་མཛད་སྦེ་བལྟཝ་ད་ལུ་འདི་ནང་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཁོང་གཅིག་འདི་ལྔ་གཅིག་འདི་བཞི་སྦེ་བཞགཔ་ད་ལུ་གཅིག་ཨ་ནི་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཞི་གཡོགཔ་འདི་ཚུ་ད་མནོ་བཤད་བསྐྱེད་དགོཔ་རེ་འབད་ཐོན་ཏེ་ད་འབད་རུང་མནོ་བཤད་བསྐྱེད་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་མིན་འདུག་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ས་ཚན་ 21 དོན་ཚན་ 16 ནང་ལུ་ག་ཅི་སྦེ་འདུག་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་སྤྱི་ཚོགས་ཚུ་གིས་འབད་དེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱི་ཚོགས་ཚུ་གིས་སྦེ་ག་ཅི་འབད་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་བདག་སྐྱོང་གི་ ཁྲིམས་གཞི་ཚོགས་ཐེངས་ཅིག་བཟོ་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་བས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འབད་དགོཔ་འདུག་ཟེར་བའི་འདི་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ལུ་བཀོད་དེ་འདུག་ཟེར་ལགས། ཨིང་སྐད་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཨེཌ་མི་ནིས་ཊེ་རེ་ཊིབ་ཊི་རི་བུ་ནཱལ་འདི་ཨེསི་ཊེབ་ལིཤ་འབད་དགོ་ཟེར་བའི་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་གལ་སྲིད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ང་གིས་དེ་བཟུམ་མའི་གོ་སྐབས་ཐོབ་པ་ཅིན་དེ་ཚུ་གདོང་ལེན་འབད་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ནཱ་གིས་དཔེ་སྦེ་ཞུ་མི་འདི་ལུ་ང་ར་ཞུ་ད་གེ། ད་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་པོ་ནང་ལས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གོ་གནས་ཡར་སེང་འབད་རུང་ད་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ད་གཅིག་མཚུངས་སྦེ་གནང་དགོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་གོ་བ་ལེན་ཐངས་ཀྱི་ཁྱད་པར་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ནོར་བ་ཞུགས་མེན་ན་ཟེར་ང་གིས་ནཱ་ལུ་ཞུ་ནི་མ་པ་ནཱ་གིས་ག་དེམ་ཅིག་མཁྱེན་ང་ལས་འདི་ནཱ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཤེས་ཡོན་དང་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་མི་མས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་པི་ལེ་བཱལ་དང་ཨེསི་ལེ་བཱལ་གྱི་འབདཝ་ད་ལུ་རོགས་པི་གི་ལེ་བཱལ་ཚུ་ལུ་གནང་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་གནང་དགོ་ཟེར། ཨེསི་ལེ་བཱལ་ཚུ་གནང་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་དེ་གི་ལེ་བཱལ་འདི་ནང་ལུ་ཁོང་རའི་གི་སྡེ་རིམ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་གནང་དགོ་ཟེར་མ་གཏོགས་ཅིག་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཏེ་ད་པི་ནང་འཛུལ་བའི་སྒང་ལས་མཐོ་རིམ་ཤེས་ཚད་སྦྱངས་ཏེ་སྦེ་འཛུལ་དགོ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་ཨེསི་ནང་འཛུལཝ་ད་ལུ་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་མཐོ་རིམ་ཤེས་ཚད་མ་སྦྱངམ་ཡང་འཛུལ་མི་འདུག། ཨ་ནི་གི་བར་ན་ལུ་ཅོག་ར་འཐདཔ་ར་གནང་དགོ་ཟེར་བའི་གི་གོ་བ་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཞུ་ཞུཝ་ཨིན་ན། ནཱ་གིས་ཏེ་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་ནི་གི་ས་གོ་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཅིག། ནཱ་གི་ཨ་ནི་དྲི་བ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་གིས་ཨ་ནི་མནོ་བསམ་བཏང་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ང་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་ནཱ་གིས་དེ་སྦེ་མི་གསུང་ག་གི་སྣང་བ་ཅིག་ཤར་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གོ་དང་གོ་ལས་ར་ད་ཞི་གཡོགཔ་འབད་བའི་སྒང་ལས་ང་བཅས་ཨེསི་ལེ་བཱལ་འབད་རུང་པི་ལེ་བཱལ་འབད་རུང་ཞི་གཡོགཔ་ར་ཨིན་ལགས། སི་བིལ་སར་བེནཊ་ར་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་དེ་ནང་ལུ་ཨེསི་ལེ་བཱལ་ནང་ཡོདཔ་ད་ལུ་པི་ལེ་བཱལ་གྱི་ཞི་གཡོགཔ་སོ་སོ་དང་ཨེསི་ལེ་བཱལ་གྱི་ཞི་གཡོགཔ་སོ་སོ་སྦེ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཞི་གཡོགཔ་འབད་བའི་སྒང་ལས་ཞི་གཡོགཔ་ར་ཨིན། སི་བིལ་སར་བེནཊ་མས་སི་བིལ་སར་བེནཊ་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་གི་བཅའ་ཁྲིམས་འདི་ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་འབདཝ་ལས་གོ་གནས་ཡར་སེང་བཏངམ་ད་ལུ་ག་ར་སི་བིལ་སར་བེནཊ་ག་ར་ལུ་ཁྱབ་དགོ་ཟེར་ཨིན་ལགས། ཞི་གཡོགཔ་ག་ར་ལུ་ཁྱབ་དགོ་ཟེར། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་དེ་འདི་མ་བཏུབ་མི་འདི་དེ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ད་ ང་བཅས་ཀྱི་ལ་ལུ་ཅིག་ཁྲིམས་དང་ལ་བཅའ་ཡིག་དང་བཅའ་ཁྲིམས་འདི་ཚུ་མ་མཐུནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་གོ་བ་ད་ལུ་ཞུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ལག་ལེན་འཐབ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ལག་ལེན་འཐབ་མ་ཚུགས་པར་ལུས་མི་འདི་ཚུ་ད་རྩ་ཁྲིམས་དང་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་བཅའ་ཡིག་དང་བཅའ་ཁྲིམས་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་དཔེར་ན་ང་བཅས་ཀྱིས་བཅའ་ཁྲིམས་བཅུ་དྲུག་འབད་བ་ཅིན་བཅའ་ཁྲིམས་འདི་བསྟར་སྤྱོད་འབད་མི་གི་ཚུ་ཏེ་གཞན་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ཕར་ལུ་བཅའ་ཡིག་སྦེ་ཡོདཔ་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་གཉིས་ད་མཐུན་མ་ཚུགས་པར་ག་དེ་མཐུན་མ་ཚུགས་པར་སྦེ་ ཏེ་ད་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཕི་གི་གོ་བ་ལེན་ཐངས་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ལག་ལེན་ནི་སོ་སོ་སྦེ་འཐབ་སྟེ་ཡོད་མི་ཚུ་ད་གི་ཉམས་མྱོང་དང་ཤེས་ཡོན་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་གཅིག་མཚུངས་བཟོ་ཚུགས་ནི་གི་ས་གོ་འདུག་གོ། དེ་ག་དེ་སྦེ་ར་མཇལ་ཡི་ག་ཅིག། དེ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་དྲི་བ་འདི་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ཡང་ང་གིས་ཧེ་མ་ར་ཚར་གཅིག་མནོ་བསམ་བཏང་ཡི་ལགས། ནཱ་གིས་དེ་སྦེ་ཅིག་མི་གསུང་ག་ཟེར་མནོ་སྟེ་ར། ད་ང་གིས་ག་ཅི་སྦེ་ཚོར་སྣང་འདི་ང་གིས་ག་དེ་སྦེ་ཚོར་འདུག་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་དམིགས་ཡུལ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་བཅའ་ཁྲིམས་འདི་ཚུ་བཟོ་ནི་གི་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་བཅའ་ཡིག་དང་བཅའ་ཁྲིམས་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་མཉམ་འབྲེལ་སྦེ་མེད་པ་མེད་མི་འདི་གཙོ་བོ་ར་ང་གིས་ག་ཅི་སྦེ་མནོཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ཅི་སྦེ་ཧ་གོ་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་མི་སེར་གྱིས་ཚུ་གིས་ག་ཅི་ཧ་གོ་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་མནོ་བསམ་བཏང་མི་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རྩོད་དཔོན་ཡོངས་ཁྱབ་ཀྱི་ཡིག་ཚང་འདི་ལག་ལེན་འཐབ་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བཅའ་ཡིག་དང་བཅའ་ཁྲིམས་ག་ཅི་ར་བཟོ་སྟེ་ར་འབད་རུང་ད་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་དམིགས་ཡུལ་ཨིན་རུང་ར་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་འབད་རུང་ར་དེ་གི་བཅའ་ཁྲིམས་འདི་བཅའ་ཡིག་འདི་ཚུ་བརྩམ་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་རྩོད་དཔོན་ཡོངས་ཁྱབ་ཀྱི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་ཡོད་པའི་གི་ཁྲིམས་ཀྱི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་མི་གི་སློབ་དཔོན་དང་སློབ་དཔོན་འབད་རུང་ར་ཁྲིམས་ཀྱི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་མི་འདི་ཚུ་མཁས་མཆོག་ཨིན་ལགས། ཕར་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་རྩོད་དཔོན་ཡོངས་ཁྱབ་ལུ་ཡོད་པའི་གི་ད་ཡོད་མི་གི་ཁྲིམས་ཀྱི་ཤེས་ཡོན་འདི་ཚུ་སྦྱང་མི་འདི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་གིས་སྦེ་བཅའ་ཡིག་བརྩམ་པའི་སྐབས་ལུ་གཅིག་ཁར་སྦེ་བརྩམ་པ་ཅིན་ ལགས་སོ། ཁྱད་པར་འདི་གཅིག་ཁར་སྦེ་བརྩམ་པ་ཅིན་འདི་ལུ་སོ་སོ་སྦེ་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ད་ནཱ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་སྟེ་སྦེ་འགྱོ་ཞུ་བ་ཅིན་ཁྲིམས་འདི་ཚུ་ལུ་ཙམ་ཅིག་གཙོ་བོ་བཏོན་ཏེ་སྦེ་ཞུ་ནི་ན་ཡང་ན་ད་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་དེ་དང་འབྲེལ་ཏེ་སྦེ་གི་ཏེ་ད་སྲིད་བྱུས་བརྩམ་དགོཔ། ད་མ་པ་ལ་ལུ་གིས་ཤེས་མི་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ཁྲིམས་མང་ར་མངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཉུང་སུ་ཅིག་འགྱོཝ་མས། ཁྲིམས་མང་མི་ག་ལས་ག་དེ་གུ་གནས་ན་མ་ཤེས་པར་འགྱོཝ་མས་ཟེར་བའི་ལོ་རྒྱུས་གསུང་ནི་འདུག། ཨིན་དེ་ར་འབད་ཞུ་རུང་ད་དེ་ལས་ལྷག་སྟེ་གིས་གཞན་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ད་ན་གཞོན་གྱི་དཀའ་ངལ་འབད་རུང་ར་དེ་ལས་ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་དང་འཁྲིལ་བའི་གི་ཏེ་ད་སྲིད་བྱུས་བརྩམ་ནི་དང་དེ་ལས་འགྱུར་བ་བཟོ་ནི་གི་ནང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་དང་ག་ཅི་ཕུལ་ནི་གི་རེ་བ་དང་རེ་ཆེ་ཡོད་ག་ལགས། ང་བཅས་ར་གིས་ག་ཅི་མནོ་བསམ་བཏང་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ཁྲིམས་འདི་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་མི་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་བཞག་དགོ་ལགས། ལེགས་ཤོམ་ཡོད་མི་འདི་བསྒྱུར་བཅོས་འདི་འབད་དགོཔ་འདི་འགན་ཁུར་འདི་ང་བཅས་ག་ར་ལུ་ཕོག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འགན་ཁུར་འདི་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཕོག་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ཨིན་པའི་གི་དམིགས་ཡུལ་གྱི་བཀལ་ཏེ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལཱ་འབད་མི་སྐབས་སུ་ལུ་ག་ར་མར་འོག་ལས་ཕར་འབདཝ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་འོག་གི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྟེ་གིས་སྦེ་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ར་གིས་ད་དཔེ་སྦེ་ཞུ་དགོ་པ་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་སྲིད་བྱུས་དང་ལམ་ལུགས་འདི་ལོ་གཅིག་བ་ལོ་གཅིག་བསྒྱུར་བཅོས་འགྱོཝ་མས་ལགས། ག་ར་གིས་མཁྱེན་ས་ཨིན་ཟེར། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་མཐུན་ལམ་དང་སྲིད་བྱུས་དང་ལམ་ལུགས་ཚུ་ཧ་གོ་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་བས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཆུང་ཀུ་ལ་ཁ་ཅིག་རྐུབ་བསུབ་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ལམ་སྲོལ་འདི་ཚུ་ཧ་གོ་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ང་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལགས། ང་ར་གིས་ཆོས་བལྟ་ས་ཡང་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཨིནམ་མ་ཚད་ཁྲིམས་ཀྱི་སྲིད་བྱུས་ལུ་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་ཆོས་སྲིད་ཚུ་སྦྱོང་བརྡར་འབད་དེ་ཉམས་སུ་ལེན་ཏེ་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་ར་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་ལུ་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་ཟེར་སླབ་མི་འདི་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ང་གིས་ཞུ་མི་འདི་ཅིག་ད་ཁྲིམས་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་གཞན་མི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ག་ར་གིས་གསུང་ནི་འདུག། ང་བཅས་ར་ན་གཞོན་ལཱ་གཡོག་མེད་པའི་གི་དཀའ་ངལ་ཡོད། ཏེ་འདི་ཚུ་ཏེ་སྲིད་བྱུས་དང་ཏེ་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ཏེ་བསྡུ་ནི་འདུག། དེ་ར་འབད་རུང་འདི་ཚུ་ལེགས་བཅོས་འབད་དགོཔ་དང་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་དགོཔ་ཁག་ཆེ་བས་ཟེརཝ་ད་ལུ་འདི་ཚུ་གི་གནས་སྟངས་དང་འདི་ཚུ་ལཱ་འབད་ནི་གི་ནང་ལུ་གོ་རིམ་བཟོ་ནི་གི་ནང་ལུ་ནཱ་གིས་ག་ཅི་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་ཚུགས་མས་གོ་ཞུ་ཡི། ན་གཞོན་ཚུ་གི་དོན་ལུ་འདི་ལས་རིམ་འདི་ལེ་ཤ་ར་བརྩམས་ཏེ་ར་འདུག་ལགས། ལགས། ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་འབད་ན་རུང་གཞུང་སྐྱོང་གིས་འབད་དོ་རུང་ར་ན་གཞོན་གྱི་ལཱ་གཡོག་དཀའ་ངལ་ཡོད་པའི་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལཱ་གཡོག་དཀའ་ངལ་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་འདི་ཨ་རྟག་ར་བཏང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ར་གཞུང་སྐྱོང་འདི་གིས་འབད་རུང་ར་གྲོགས་རམ་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་རུང་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་བཏང་མི་འདི་ང་བཅས་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཐོགས་འདི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་འདི་ནང་ལུ་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་དགོཔ་ཟེར་གསུངམ་ད་ལུ་ང་ར་གིས་དེ་སྦེ་དྲི་བ་དེ་སྦེ་གསུངམ་ད་ལུ་ང་ར་གིས་ད་ལྟོ་ཉམས་ལེན་མ་འབད་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ལག་ལེན་མ་འཐབ་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་སྲིད་བྱུས་ག་ཏེ་ལུ་དཀའ་ངལ་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ན་གཞོན་ཚུ་གིས་ན་གཞོན་ཚུ་ལུ་གཡོག་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་མ་ཐོབ་ཡོདཔ་ཨིན་ན། འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ད་ལྟོ་མ་ལས་ལག་ལེན་འཐབ་ཐབས་མེད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་གིས་འདི་གི་ཐད་ཀར་དུ་སྦེ་སྲིད་བྱུས་ཨ་ནི་འདི་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་དགོ་པས། ན་གཞོན་གྱི་འདི་ལུ་སྲིད་བྱུས་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་གིས་མི་བཏུབ་པས་ཟེར་བའི་གི་ཐད་ཀར་དུ་འདི་ང་གིས་ཞུ་མི་ཚུགས་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། གལ་སྲིད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ང་གིས་གོ་སྐབས་ཐོབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཡར་ལྷོད་པའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་དེ་བཟུམ་མའི་གི་དཀའ་ངལ་ཐོན་འགྱོ་འགྱོཝ་འབད་བ་ཅིན་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་དཀའ་ངལ་ག་ཏེ་ལས་ཐོན་ནུག་ག། དཀའ་ངལ་ག་བཟུམ་ཅིག་གིས་ཐོན་ནུག་ག། དེ་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཐོན་ནི་ཨིན་ན་འགན་ཁུར་འདི་ང་ལུ་ཕོགཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་དེ་སྒང་ལུ་ང་གིས་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་གི་དོན་ལུ་འོས་འབབ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རིང་ལུ་ནཱ་གིས་གསུངས་ཏེ་ན་གཞོན་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ཏེ་ད་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་ཏེ་འདི་ཚུ་གི་ས་གོ་འདི་ཚུ་ཏེ་བཟོ་སྟེ་སྦེ་འདུག་ཟེར། སྐྱིད་པོ་ད་ལུ་ན་གཞོན་མང་ཤོས་ཅིག་ཏེ་ད་མང་ཤོས་ས་ལུ་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ར་ལཱ་གཡོག་མ་ཐོབ། དེ་ལས་ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་སྦེ་སྡོད་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཐུགས་རྗེ་ཅིག་འདི་མ་གནང་ག་ལགས། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་འདི་ཚུ་གི་སྲིད་བྱུས་དང་འདི་ཚུ་ཧ་གོ་ནི་གི་དོན་ལུ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་ར་བཙག་འཐུ་གྲུབ་དགོ་པས་ན་ལགས། ད་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་བཙག་འཐུ་མ་གྲུབ་དེ་འབད་ཞུ་རུང་རང་ན་གཞོན་སྦེ་སྡོད་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ན་གཞོན་གྱི་གནས་སྟངས་ཧ་གོ་ནི་མས། ན་གཞོན་མེན་དེ་འབད་ཞུ་རུང་ན་གཞོན་གྱི་ཕམ་སྦེ་སྡོད་པའི་སྐབས་སུ་ན་གཞོན་ཚུ་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ཚུ་འདི་ཏེ་ག་ར་གིས་ཧ་གོ་ནི་མས། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་ལུ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་གྲུབ་ར་སྒུག་སྡོད་དགོ་པས་ག་ཟེར་མི་འདི་ལགས། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་མས་ཞུ་ནི་ལགས། དྲི་བ་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ན་གཞོན་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཧ་གོ་ནི་གི་དོན་ལུ་འདི་ན་གཞོན་ར་འབད་དགོ་ལགས། དེ་མ་ཚད་ནཱ་ལས་ང་ར་ན་གཞོན་མེན་དེ་ར་འབད་རུང་ལགས། ད་ན་གཞོན་གྱི་གྲལ་ཁར་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ན་གཞོན་ལུ་དཀའ་ངལ་ག་ཅི་ཡོདཔ་འདི་ང་གིས་ཤེས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གཡོག་མ་ཐོབ་ཀྱི་དཀའ་ངལ་འདི་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ལགས། ང་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ལགས། ག་ར་གིས་མཁྱེན་པ་ལས་ཡོད་དེ་ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་དེ་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་སྤྱི་ཚོགས་ཐེངས་གཉིས་པ་འགྱོཝ་ད་ལགས། ད་རེས་འབདཝ་ད་ཐེངས་གསུམ་པ་ཡོད་དོ་ལགས། ཐེངས་གསུམ་པ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ན་གཞོན་ཚུ་གི་དཀའ་ངལ་འདི་མ་བཏབ་སྟེ་ག་གིས་ཡང་མེད་ལགས། བཏབ་སྟེ་ར་སྡོད་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་དེ་སྐབས་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་བའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་གི་ལམ་ལུགས་ཚུ་བཟོ་དགོཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ལྟོ་ན་གཞོན་ཚུ་ལུ་ལྕོགས་གྲུབ་དང་ན་གཞོན་ཚུ་ལུ་ལྕོགས་གྲུབ་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལུ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ན་གཞོན་ཚུ་ལུ་ག་ཅི་འབད་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སྦྱོང་བརྡར་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བྱིན་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་བས་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་མ་ཚད་ཤེས་ཚད་འདི་ཚུ་དཔེ་ཆ་འདི་ཚུ་བལྟ་བའི་སྐབས་སུ་ཡང་ཁོང་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྦྱང་བ་བྱིན་ཏེ་གིས་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱིན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་བཟོ་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་བས་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ཁྱོད་ར་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་ཅིག་སྦེ་ཐོན་སོང་འདུག་ལགས། ད་གསར་སྤང་རྫོང་ཁག་གི་ད་གསེར་གཞོང་རྒེད་འོག་ནང་ལས་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་སྦེ་ཐོན་སོང་ནུག། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་དེ་ནང་ལས་བཙག་འཐུ་གྲུབ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མ་པ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རིང་ལུ་ཁྱོད་ར་ལུ་ཁྱད་ཆོས་ག་ཅི་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ཁྱད་གཞི་ག་ཅི་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ཁྱོད་ཀྱི་ལྕོགས་གྲུབ་ག་ཅི་ཡོདཔ་ཨིན་ན། དེ་ཚུ་ཧ་ལམ་ཅིག་ང་གིས་དྲི་བ་ཞུ་མི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་གསུངས་ཚར་ཡི། ཨིན་དེ་ར་འབད་ཞིནམ་དེ་ལས་ལྷག་པའི་གི་ཁྱོད་ལུ་ལགས་ཁྱད་ཆོས་དང་ཁྱད་གཞི་མ་འདྲཝ་ཅིག་ག་ཅི་ཡོད་ག་ལགས། མི་སེར་ཚུ་གིས་གསར་སྤང་རྫོང་ཁག་ནང་ལས་ཁྱོད་གདམ་ཁ་གནང་དགོ་པ་ཅིན། ང་ར་གི་ཤེས་ཡོན་འདི་དང་པ་ར་ཁྲིམས་ལུ་འབད་འབདཝ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཤེས་ཡོན་ཉམས་མྱོང་འདི་ང་ལུ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གཉིས་པ་ང་ར་ལུ་ཞི་གཡོགཔ་སྦེ་སྡོད་པའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ Diploma in Information Management ཟེར་ལགས། ICT གི་ནོ་ལེཇ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་མ་ཚད་ཁྲིམས་ནང་ལུ་དཀའ་ངལ་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ག་ག་དེ་སྦེ་ཐོན་ག་ག་དེ་སྦེ་འབྱུང་སྲིད་ག་ང་ར་གིས་ཤེས་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་སོ་ར་ངེ་གི་ཤེས་ཡོན་འདི་ཁྲིམས་ལུ་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཉམས་མྱོང་དང་རིག་རྩལ་འདི་ཤེས་ཡོན་ཁྲིམས་ལུ་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ལཱ་འབད་ནི་ལུ་འགན་ཁུར་འདི་ང་ལུ་ཕོག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་མཇུག་ར་ང་སྐར་མ་གཅིག་ཕུལ་གེ་ལགས། དོ་རུང་ག་ཅི་གསུང་ནི་ཡོད་རུང་། ད་མཇུག་ར་ཕུལ་ནི་གི་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་ག་དེ་སྦེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། དམངས་གཙོ་གི་ལམ་ལུགས་འདི་འཕྲལ་ཕུགས་གཉིས་ཀྱི་ཕྱག་ལཱ་དང་སྤྱི་མཐུན་གྱི་འགན་ཁུར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་སྲོག་ཤིང་དང་མི་སེར་གྱི་བདེ་སྐྱིད་སོགས་ཅིག་ཨིན་ཟེར་བཀོད་དེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་ར་གིས་མ་འོངས་པ་གི་སྲིད་བྱུས་དང་ལམ་སྲོལ་ལམ་ལུགས་ཚུ་ག་ཅི་ར་བསམ་སྟེ་ར་འབད་རུང་དམ་ཅིག་ལུ་སྒོམ་རིན་པོ་ཆེ་འབྲུག་རྒྱལ་བཞི་པ་གི་ཐུགས་གཏེར་དགོངས་གཏེར་དགེ་སློང་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་འདི་ལྟ་བ་འདི་སེམས་ཁར་དྲན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཕྱག་ཕྱིད་ཞུ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་སྦེ་ང་བཅས་མི་སེར་ག་ར་འབད་རུང་བཙག་འཐུ་འདི་དུས་ཚོད་ཐ་མ་རན་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ལགས་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་དགའཝ་དང་མ་དགའཝ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་ནི་མེན་པར་འདེམས་ངོ་འདི་ཅིག་བཙག་འཐུ་གྲུབ་མི་ག་ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ར་དེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་དང་སེམས་ཅན་ལུ་ཕན་ཐོགས་བཅུག། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཐུགས་དོན་འགྲུབ་བཅུག་ཟེར་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་གྱི་དོན་ལུ་ཕན་ཐོགས་བཅུག་ཟེར་བའི་གི་རེ་སྨོན་དང་སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ ལགས། ལགས་སོ། ད་མཇུག་ར་གུ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བྱིན་གྱིས་བརླབས་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཕྱག་འཚལ་སའི་གི་རྟེན་དྲིན་ཅན་གྱི་ཕམ་ཞབས་དྲུང་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་དང་རྒྱལ་གཅེས་དམ་པ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཉིམ་དང་འོད་ཟེར་བཟུམ་སྦེ་འདི་ཨ་རྟག་ར་ཤར་ཏེ་སྦེ་དགའ་སྤྲོ་གི་ངང་ལུ་བཞག་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ག་ར་འབད་རུང་ལཱ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ཕྱག་ལཱ་ག་ཅི་ར་མཛད་དེ་འབད་རུང་སེམས་ཀྱི་བསམ་པ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མནོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་རེས་བ་དྲག་སྦེ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ད་རེས་བ་དྲག་སྦེ་དགའ་ཏོག་ཏོ་བཞག་ནི་དང་ད་རེས་བ་དྲག་སྦེ་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་གི་རེ་སྨོན་དང་སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ང་བཅས་ར་གི་གསར་སྤང་རྫོང་ཁག་གི་ད་གསེར་གཞོང་རྒེད་འོག་ནང་ལས་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་པདྨ་བཀྲ་ཤིས་ཁྱོད་ར་ནཱ་བྱོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་མཇུག་དེ་ད་རེ་སྨོན་དང་དེ་ལས་ད་སྨོན་ལམ་དེ་མ་ཐུབ་ཐུབ་ར་བཏབ་སྟེ་སྦེ་གནང་སྟེ་ཏེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་པ་ཅིན་རེ་སྨོན་དང་སྨོན་ལམ་འདི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ར་ཏེ་ག་ར་གིས་དེ་སྦེ་མཛད་འོང་མནོ་བའི་རེ་བ་ཡོད། ཏེ་ད་རེས་བཙག་འཐུ་གྲུབ་ནི་གི་དོན་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཞིན་ན་བཙག་འཐུ་གྲུབ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་ཏེ་ཁ་དང་ལགཔ་ཐག་མཐུན་སྦེ་ར་ཏེ་ག་ར་གིས་དེ་སྦེ་ར་མཛད་འོང་མནོ་བའི་གི་རེ་བ་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་ང་བཅས་ཀྱི་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཕུལ་ཚར་ཡི། ཏེ་ནཱ་ལས་མར་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་རིམ་ཚུ་ད་གཟའ་ཉིམ་དང་ཟླཝ་ལུ་ཡང་ཏེ་དུས་ཚོད་ཐེབས་ལེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་གྱི་ཐོ་བཀོད་མཛད་མི་ལེ་ཤ་ཐོན་སོངམ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གི་སྐབས་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་མཛདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལས་རིམ་འདི་ཞུཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མི་ཚང་ནི་མས་མནོ་ཞིན་ན་ལུ་ ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་ངལ་གསོ་གི་སྐབས་ལུ་གོ་སྐབས་ཐེབས་ལེན་ཏེ་སྦེ་དུས་ཚོད་ཐེབས་ལེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ལས་རིམ་འདི་བརྩམས་ཏེ་སྦེ་ར་ཕུལ་འོང་། ཏེ་དེ་ཚུ་ཏེ་གཟིགས་ནི་ཐུགས་ལས་མ་ཡལ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་གཙོ་བོ་འདི་དེ་སྦེ་ཕྲན་བཅུ་ཚར་གཅིག་སྦེ་ཕུལ་དགོ་མི་འདི་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་ལས་ཞུ་ཡི། ང་བཅས་ར་བཙག་འཐུ་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཏེ་ད་ཁྱབ་བསྒྲགས་དང་གསལ་བསྒྲགས་འདི་ཏེ་ཕྲན་བཅུ་ཅིག་སྦེ་ར་གནང་སྟེ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་དེ་མང་མང་ཅིག་ལུ་གོ་སྐབས་ཕུལ་ཚུགས་ནི་གི་འཆར་གཞི་དང་དམིགས་དོན་འདི་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་ ཏེ་ད་བདུན་ཕྲག་ངལ་གསོའི་སྐབས་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་དུས་ཚོད་ཐེབས་ལེན་ཏེ་སྦེ་ཕུལ་འོང་། གཟིགས་ཏེ་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་། དུས་ཚོད་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ར་ཕུལ་འོང་ཞུ་ནི་ལགས། ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་དང་སྙན་གསན་གནང་མི་བཀའ་དྲིན་ཆེ།